पंखो नी मिले दवा उड़ाना को। एक माई से पूछो, मने क्यो, "माई, तमारे यां पंखो है कई?" तो कहे, "बेरा, हमारा पंखा की तो नली टूटी पड़ी रे। था बा के हूँ आठ दिन की की री कि नली बैठे लो, कि नली बैठे लो, कि नली नी बैठे रहा।" मने कि चलो ठीक है। दूसरा घरे गयो, अने आवाज लगाई, मने क्यो, "सालगराम बा, ओ सालगराम बा है कई?" तो भीतरे से माई निकली, "है ही नी वी तो, कई काम है?" तो मने क्यो कि वो दवा उड़ाना का पंखा को पूछनो थो। "है ही नी हमारे यां तो पंखो अंखो, हमारो पंखो तो खराब पड़्यो, वो गुड्डो ली ग्यो थो जद को खराब पड़्यो पंखो।" तो मने क्यो, "हऊ ठीक है।" हूँ जैसे ज मुड़ीन चल्यो, अन वी सालगराम बा भीतरे से निकल्या, के "कई, यो कुण थो?" "वो मसाण को लियो इंद्रियो थो।" "तो कई आयो थो?" "तो ये पंखो लेना आयो थो, दवा उड़ाना को। तो मने तो नकारो कर दियो उके।" तो कहे, "गेली, अगर अपन आपस में असे काम नी आएगा, तो कुण काम में आएगो? अपना कई उनको कोई पंखो देना, या मान लो अपना यां दंताली, कुराड़ी, पावड़ो है नी, अपन कई परगाम जावांगा कई मांगने? असा ज हमारे एक दूसरा की मदद करी करी ने अपनो काम चलानो है। अपना कन भी सगला साधन थोड़ी है गेली, देणो थो नी पंखो।" "ए, पंखो कां से दूं उके? म्हां शंकर बा का उना परमानंद का ने एक जगह जिमणो थो नी, तो वो गुलाब जांबू मेली रह्यो थो, तो मने चार बार आवाज लगाई उके, जद भी नी सुन्यो उने। मार गुलाब जांबू मेलने वालो असो हुई गयो वो तो, तो कई को पंखो दूं उके?" अरे तो कहे के, "उने सुन्यो नी होगो, नी तो जद को बदलो अब हेड़ेगी कई तू? पंखो देणो थो नी उके।" "तो मने तो नकारो कर दियो उके।" चलो ठीक है। अब हूँ वां से दूसरी जगह बढ़्यो, तो देखो कि कुछ मौकापरस्त लोग हुण या तेज दिमाग लोग हुण। अब एक जो भैयो म्हारे मिल्यो है, वो तो मिल्या समान ही ज मिल्यो है। तो मने उना भैया के क्यो, मने क्यो, "यार दा यार, वो तमारे यां पंखो है नी दवा उड़ाने को?" "हाँ है नी।" तो मने क्यो, "म्हारे दी दो यार, आज को दिन हूँ दवा उड़ई लूँ यार, अभी घंटा में उड़ई लूँ, अपने कितनी देर लागे यार, ने तमारो पेट्रोल को पंखो।" तो कहे के, "दवा तू ज उड़ाएगो?" तो मने क्यो, "हाँ, हूँ ज उड़ाऊंगा यार दा दवा, और कुण उड़ाएगो? कई इतरा सा सारू मजदूर करां तो 400 रुपया मांगे यार दा यार।" तो कहे के, "एक काम कर।" तो मने क्यो, "कई दा?" तो कहे के, "तू दवा उड़ाए, जद तक म्हारे थारी गाड़ी दी दे। हूँ, म्हारे एक जगह पावणो जाणो है, तो पावणो जई आऊँ, था कने मोटरसाइकिल है नी, वा म्हारे दी दे तू, अने म्हारो पंखो ले जा।" तो मने क्यो, "यार दा, तमा कने भी तो है मोटरसाइकिल।" "अरे, म्हा मोटरसाइकिल का आज दितवार है," न्यू के। मने क्यो, "दा, मोटरसाइकिल के दितवार?" तो कहे, "हाँ, अपनी मोटरसाइकिल भी उपास करे, दितवार का तो अपन नी चलावां। अन तू तो इतरी बात मत कर, तू म्हा पंखो ले जा, म्हा था मोटरसाइकिल दी दे।" तब मने क्यो, "यार दा यार, म्हारी है नी जाबर जिल्ली तो मोटरसाइकिल है, जसे तसे हूँ उके चली रह्यो है, न तम उके कां ले जाओगा यार, न तम तो यार मजाक करी रह्या यार।" तो कहे, "मजाक नी करी रह्यो हूँ, पंखो चाहो तो मोटरसाइकिल देणी पड़ेगी।" तो दादा उके मोटरसाइकिल दी मने म्हारी पावणो जाणे का लिए, न म्हार से न्यू पूछे, "पेट्रोल है?" तो मने क्यो, "हाँ है, पर तम जितरी दूर जाओ, इतरी दूर को तो डले लीजो।" तो कहे के, "देखूँ हाँ।" तो दा उको पंखो ली, अन मने जसा तसा दवा उड़ई, दवा छिटी ने वां जद तक म्हारा जसा चार भईना आई गया, "किको पंखो लायो?" तो मने क्यो, "तम पूछो मती। उने म्हारी मोटरसाइकिल ली है, उने जद म्हारे पंखो दियो है। असे थोड़ी दी दियो उने पंखो, तमारे भी लेणो हो तो जाओ उको दो मोटरसाइकिल अन लो पंखो उको।" वो दादो इतरो उस्ताद मिल्यो म्हारे।